Чисэ, уна нывез чукыр чисэ, зон-зон мичаны вез, зон-зон коми нывез чукыр чисэ. Чожа воктас тӧв, пӧляннэз мӧд во ог вермӧ адззыны, мыйӧн понам тӧвнас орсны, тӧвнас кытісь ми ӧктамӧ. Вот, видзӧтӧ, эстӧн быдмӧны пӧляннэз, ми нійӧ ӧктыны ог понӧ, миянвӧ ковӧны пикан. Пикан. Сныть сія шусьӧ, короче. Ну-ка, понам, этчӧ матӧжык воктам, видзӧтвыны понам. Поди кытӧнкӧ эстӧн эмӧсь, нето матӧ, нето ывӧжык понас ковны мунны. О, кытшӧм ыджыт быдмӧма. Эд воктӧ, эд воктӧ. Вот, видзӧтӧ, кытшӧм сія. Но это не пӧлян, это пикан. Только кыз кодь быдмӧм, ыджыт, ми сійӧ сейчас орӧтамӧ. Мыйкӧ оз и вермы да, пуртӧ сэтшӧм, что орӧтны оз вермы. Вот. Вот ӧтік адззим, но не ӧддьӧн бур, кыз кодь, кызӧв. Кызӧв, кызӧв, кызӧв. Эта кытшӧм бур. Ну? Сразу кери. Бур, ну. Вот больше абу эстӧн. Письтӧм, умӧль. Вот адззимӧ, эта ӧддьӧн бур. Эстісь петас ӧні ӧтік. Орӧтам кузьжыка. Вот, ӧтікӧ орӧтыштім. То убирайтам. Вот эта бур. Эстісь петасӧ кыка, эстісь орӧтам, этадз орӧтам. Сы бӧрын уже гортын. Эстӧн абу осьта, эта бур. Так, этчӧ пуктыштам. Эта тоже бур. Эта, ну-ка, этчӧ орӧтыштам. Эстісь тоже кыка можно керны, эстісь кыка. Ӧктімӧ таун мийӧ пӧляннэз. Ӧні самый раз сійӧ вӧй ӧктыны, потому что сія быдмис ни. Сначала, кӧр сія вӧй учӧтик, сійӧ ӧктімӧ да. Сэтісь пуимӧ сійӧ, сёйны сія ӧддьӧн чӧскыт. А можно и пирӧггез сэтісь керны, эта снытись. А вот ӧні сія быдмис, и воис вот эттшӧм ыджыт ни, кыдз трубочкаэз. И вот ми ӧні ӧктам, ваям гортӧ, гортын орваам. Ӧктӧны сійӧ август вын, кӧр уже сыӧн пондӧтчӧны воны, мый воны, семенаэз. Кӧдзыс ни вот, почти сыӧн эм. Вот сія кытшӧм. И сійӧ ӧні ӧктӧны. Меным этӧ мама мыччавис. Мама менам вӧй певунья тоже, ӧддьӧн басӧка сьыис. И, видно, нія в детстве эттшӧмнас орсвывӧмась, ӧні ми орсамӧ челядьыскӧт ансамбльын. Орваамӧ, настроим ми ӧні, тэчамӧ сідзкӧ, голоссэз сьӧрті. И пондам орсны, эта уже гортын орӧтамӧ. Эта бур. Эта бур, эта бычетыштам. Эта тоже бур. Ой. Но, нывкаэз, басӧка тай орсатӧ. Пӧляннэзнас мийӧ орсны кужимӧ, а вот кыдз нійӧ ӧктыны мийӧ тӧдім первуись. Оказывается, что киэзӧн нійӧ летны оз туй, только ковӧ пуртӧн вундавны, потому что, ну, вермасӧ испортитчыны. Потны и уже не орсны. Думайта, что ӧктыны пӧлянсӧ — эта удж не ӧддьӧн сьӧкыт, сідз кыдзи керан тэ этӧ не ӧтнат, а командаӧн, группаӧн. Кӧр первуись понан орсны пӧляннэз вас, пондӧтчӧ бергавны юр и ӧддьӧн сьӧкыт нійӧ орсны. Оз тырмы воздухыс. Сія вачкисьӧ кытшӧмкӧ вӧр шы вылӧ. И кайез, и пуэз, быдӧс ӧтлаын. Ӧтік шы. «У коми-пермяков и трава поёт», «Москва слушала пӧляны», «Соло на соломинке», «Поющая трава коми-пермяков», «Запели пӧляны». Такие заголовки сообщений об уникальном музыкальном инструменте коми-пермяков раскрывают суть чуда маленьких природных трубочек-дудочек, с которыми так ловко справляются наши земляки. Игра на инструменте, изготовленном из полых трубчатых стеблей дикорастущих зонтичных растений, покорила сердца слушателей не только нашей родины, но и других стран. В книжечке «Пӧлян. Поющая трава коми-пермяков» есть хорошая глава, которая называется «История освещения и изучения пӧлянов у коми-пермяков». Могу сказать, что самое первое упоминание о коми-пермяках, об этой традиции игры на пӧлянах датируется 1848 годом и принадлежит местному священнику села Гайны Николаю Попову. Я сама прикоснулась к этому музыкальному чуду и вела в 1987 году в Союзе композиторов концерт, в котором участвовали знаменитое трио сестёр Сизовых из Коми-Пермяцкого округа. Это было просто такое чудо уникальное, и на этот звук слетелись, как, знаете, мотыльки, все слушатели и зрители. Задача учёных сегодня — это собрать весь имеющийся материал об этой уникальной пӧлянной традиции. Я думаю, что эта традиция возродится и будет радовать сердца наших юных слушателей. И наше юное поколение обязательно займутся возрождением этой уникальной традиции на природных дудочках-пӧлянах. Кыдзкӧ миян, ме даже ог и тӧд ни, кыдз сія миян эта воктіс названиеыс миян. Дыр кошшим, кытшӧм название сетны. Ещӧ миян в 96-м году вӧй созданнӧй ансамбльыс. Вот и пӧляннэзнас орсвывімӧ и сетім названиесӧ «Пӧлянок». Ыджыттэзвӧн «Пӧлян», а учӧтиккезвӧн, это челядёк жӧ только, ныӧн «Пӧлянок». Но челядьыс орсӧны миян быдӧнныс пӧлян вас, нія музыкальнӧй грамота оз тӧдӧ, некин музыкальнӧй школаын оз велӧтчы, но быдӧнныс кужӧны орсны. Челядь, вот видзӧтӧ, ӧктімӧ мийӧ тіянкӧт таун пӧляннэз, сейчас пондамӧ вундавны. Гожум кончайтчӧ, коӧ керны, ӧктыны. Так, понам сейчас вундыштны, ну-ка, Кирилл, вок татчӧ, пуксьышт пока. Коккӧ, медбы этӧ, ну-ка, этӧ видзышт, этадз, этӧ видзышт. Сейчас орӧтыштам этадз, давай орӧтыштам. Ну-ка, ну-ка, свищеткин бокас. Орсышт, ну-ка, попробуй, Настя, орс, орс. Мыйкӧ свиститӧ кыдз, ну, немножечко. Позьӧ, невна орӧтыштамӧ. Шабур. Настя, Даша проверит. Эта тоже свиститӧ. Ӧні нійӧ коӧ подбирать по нотам, по звукам. Вот кытшӧм мелодияэзын, потому что ӧтік пӧлянысвӧн только ӧтік звук. Вот если миянвӧ коӧ мелодия, то ӧні коӧ нійӧ ӧктыны кызжыкӧсь, вӧснитжыкӧсь, мукӧдсӧ поди коӧ орӧтны, дженытжыка керны, чтобы звуксӧ подбирать, потому что ӧтік пӧляныс только ӧтік звук сетӧ. Дыши, но с этим. Ну-ка, орӧтыштам чуть. Адззан, сыӧн кызжык. Низкӧй. Чем вӧснитжык пӧляныс, тем выше воӧ. И вот если, смотря кытшӧм миянвӧ коӧ мелодия, вот миян разнӧй мелодияэзвӧн, каждӧй мелодиявӧн асвас пӧляннэс. Асвас набор, быдса набор пӧляннэс. Шуӧны, что пӧлявны, пӧлявны — дуть. Одзжык вообще шуввисӧ пӧриссес, что голосыс пӧ кыдз пӧлян, сэтшӧм сочнӧй, зычнӧй, ӧддьӧн яркӧй голосыс мортысвӧн если, вот сія пӧ кыдз пӧлян. Вот, давайте ӧтваын орсам. Та-да, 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 та-да. Пошли. Ещё раз. Та-да, та-да, та. Та-да, ӧтпыр, опять тэ. Тэ куимись, вот через раз. Ну, давай. Ну, та-та. Ӧні тэ, кыкись. Но нія ӧддьӧн хрупкӧйӧсь, поэтому нійӧ ӧддьӧн коӧ берегитны. Пуксис кинкӧ, всё, пӧляныс абу. Поэтому миян ӧддьӧн нывкаэс аккуратнӧя ныкӧт обращайтчӧны. Но пӧляннэз вас орсӧмась только нывкаэз, инькаэз. Зонкаэс абу орсӧмась пӧляннэз вас. Вот это простенькая мелодия воис челядь понда. Этноансамбльӧ ме понді ветвыны куимӧт классянь. А орсны ме уже велалі только, кыдз шуӧны, ну, 3 год ни ме орса ны вылын. Пӧляннэз вас сьӧкыт орсны, не сразу велалан, коӧ велӧтчыны правильнӧя дуйгыны. Ме думайта, что благодаря Альбина Васильевнаысвӧ мийӧ велалім быдӧнным орсны. Меным пӧляннэзас гленитчӧ сысянь орсны, что орсікӧ мортысвӧн ловыс саймӧ. Ме понда одзлань ветвыны этноансамбльӧ, одзлань понда ме гажӧтны отирсӧ, сьывны и йӧктыны, а сідзжӧ орсны пӧляннэз вын. И сразу второй вам хочется, да, играть? Три, четыре. И, пошли. И. Миян эм быдса композиция коми-пермяцкӧй наигрышшез. Ӧтваын сигудӧккӧт, тоже коми-пермяцкӧй инструмент, струннӧй. Мый сэтчӧ эшӧ, пу барабаннэз, гармонь. Но таун гармоньыс абу миян, поэтому мийӧ таун понам орсны без гармони. Эшӧ миян эмӧсь, ӧтваын пӧляннэзнас мийӧ орсамӧ плясовӧй, орсамӧ. Эшӧ миян эм коми-пермяцкӧй песня «Сьӧд му син». Тоже орсӧны нывочкаэс. Ӧні мийӧ понам орсны сигудӧк вын, вот миян кык инструмент кианым. Сигудӧк, юрси, си — волос. Понасӧ орсны пӧляннэз вын нывочкаэс. Понасӧ орсны пу барабаннэз вын вот миян зоночкаэс. Нія быдӧнныс разнӧйӧсь. Эта шусьӧ ош пинь, ну, Кирилл, тэнат. Ош пинь, вот сыӧн пиннес кытшӧмӧсь, ну-ка, орсышт чуть. Мӧд вадорсӧ. Мӧд вадорнас керышт. Вот. Нія разнӧйӧсь быдӧс барабаннэс, и нывочкаэс понасӧ орсны миян пӧляннэз вын, и эстӧн жӧ эмӧсь сильканнэз. Уна состав вежвасисӧ коллективас. И каждӧй составкӧт мийӧ ӧктамӧ пӧляннэз, каждӧй составкӧт мийӧ ӧктамӧ, йитамӧ ӧтваӧ, медбы воис мелодия, петіс. И, конечно, ӧддьӧн-ӧддьӧн уна мийӧ уже пӧляннэсӧ ӧктімӧ. Орсӧны челядьыс, ме думайта, что ӧддьӧн басӧка нія кужӧны, нывӧ гленитчӧ орсны, нія с удовольствием орсӧны и эта культурасӧ мыччаӧны мӧдіккесвӧ. Кыдз ми вӧйимӧ тан Йошкар-Олаын, ми вӧйимӧ тан Удмуртияын, и быдваын примайтӧны ӧддьӧн пыма орсӧмсӧ. И думайта, что одзвань ми понам, конечно, челядьыскӧт обязательно ещё орсны, и мыччам ассиным орсӧмсӧ, и не только миян республика, не только Россияас, но и, может, даже кытӧнкӧ за границу мунамӧ. Что ещё на свете было? Раз, два, три, четыре. Пэляны, конечно, сейчас звучат очень мало, настоящие пэляны. То, что используют сейчас наши ансамбли, это уже пэляны эстрадные, как мы называем. Они изготовлены из бересты, у них другой строй, у них другое звучание, на них проще играть. Вот эти крупные, большие пэляны из бересты, они крупнее. Пэляны из дудочек вот этих, из сныти, да, они имеют узкий диаметр, и туда нужно очень хорошее умение профессиональное. То есть нужно время, чтобы освоить эти инструменты. Инь ва дорӧ мунамӧ да виль пӧлянсӧ керамӧ, керамӧ да орсамӧ да сьыламӧ да йӧктамӧ. Кин тіянӧс оз радейт, орсӧ нылӧй шонді банӧй, вит пӧлянныс зэв кузь рыт. Ой, пӧлянныс просто чудо, эз енігӧзлӧн синбан, менӧ ӧдйӧн завидкутӧ, но мыля ме не пӧлян. Пики-вики пӧлянок да, зарни шыа орсанок, йӧкті-йӧкті эн дышӧдчы, синкӧмок да чаркиок. Оля, менам вот киям сейчас пӧлян, пӧляннас ме орса важӧн ни, ме уджаи «Шондібанын», уджаи, ми сэтчин орсвывим. И ме сейчас тоже велӧта нійӧ орсны. Быдӧнныс орсӧны ни, невна жагӧникӧн. Сначала баитісӧ, что ой, ог вермӧ, ог вермӧ орсны, а мися, ещё ковӧ ещё и йӧктыны, да ковӧ ещё и сьывны. Но баитны баитісӧ, а быдӧс керӧны, быдӧс. Меным мама висьтасьвис кӧркӧ, а кервисӧ вот это вот, рочӧн дягиль шусьӧ сія туруныс. Вот сейчас сія как раз, ну, воис, можно керны сійӧ. Кыдз бамбук, перемычкаэзӧн, полой, внутренне полой туруныс и перемычкаэзӧн, и ӧддьӧн ни удобно орсны, а вундыштасӧ, вундыштасӧ, кӧркӧ мунісӧ сенокоссэзвӧ да мый да, и мунасӧ, сьывӧны, воктӧны, сьывӧны, босьтасӧ, только вундыштасӧ, вундыштасӧ. А сія, да, тэ звукыс, вот жӧ кӧ дестӧ да кыдз настраиваться, ну, тэ не музыкальный народыс вӧй да. А ния просто сідз керасӧ это пик-пик, лишь бы мый кытшӧмкӧ звук петіс, да и ладно. Пик-пик, пик-пик, и лишь бы ритмично вӧй да йӧктыштны, сьывыштны, и всё. Понісӧ керны, чтоб дыржык тырмис орсны, вот и всё. Сійӧн, натьтӧ, баннас понісӧ керны. Трубочка аддзасӧ да баннас керасӧ, и всё, и всё. Миян быдӧс настроено, определённая тональность, да. Важын керкаысь вӧлі сӧмын, важалан сэтшӧм висьӧ, ӧдйӧн пемыд олан йылысь, ӧдйӧн сьӧкыд туж йылысь. Кывви, кыдз сьыввисӧ бабаэс миян. Вот. И мем ӧддьӧн басӧка ед, вот деревняын овисӧ, некытшӧм руководитель нывӧн эз вӧв. Кытшӧмкӧ, но, баб вӧй музыкальнӧй, сія, кӧда ӧддьӧн активнӧй сэтшӧм, вот сія пыр ӧктывис, и ния сьыввисӧ, и ния спевались настолько, что просто любо-дорого вӧй кывзыны. Вот. И ме старайтча сідз жӧ вот манерасӧ вот это вот стараюсь, ну, вот передать. Всяко можно. Подбирать и всё. Но ме, конечно, ме всё жӧ музыкант по образованию, и мый, вот ния ещё сійӧ оз кужӧ, ме кыдз висьтава нывӧ, потом ме каждӧйвӧ асвас партия сета. Это, вот это, это орсӧ, это ния ӧткодьӧсь, но ния сё мӧдік партия менам орсӧ, чтобы это кыдз оркестр вӧй, сія разное звучание, басӧк вӧй. Гармоничнӧй сэтшӧм вӧй чтобы. И вот. И быдӧннысвӧн, вот эна, натьтӧ, уже чуть опять кызжыкӧсь невна, сэтӧн чуть-чуть звукыс опять мӧдік ни по тембру, по окраске звука, вот. Сідз, самый менам, вот это вот, только мычча, кыдз орсӧ. Самый высокенький. Челядьнас ми ветвывимӧ аймаммезкӧт покоссэзвӧ, но сэтчин логгезас быдмывис пикан турун. И сія пытшкыс, но, кыдз полӧй. Сійӧ орӧтамӧ пуртӧн и сійӧн орсвывим, эта пӧ миян пӧлян. Настроение сія быдӧс лучше воӧ. Да быдӧс вообще мозгеным больше уджавӧны. Но сначала ӧддьӧн сьӧкыт вӧй, недружнӧй орсвывимӧ, а сейчас уже вевавимӧ, прислушиваемся ӧта-мӧд дынӧ. Инкуа дорӧ мунамӧ да виль пӧлянсӧ керамӧ, керамӧ да орсамӧ да сьыламӧ да эктамӧ. Ой, пӧлянінь, эй, пӧлянныс, кин тіянӧс оз радейт, орсӧ нылӧй шонді банӧй, виль пӧлянныс эн кузьрыт. Ась орсӧ пӧляныс, гажӧтӧ сьӧлӧм. Омӧн-омӧн ась быдӧнныс кылӧны и орсӧны.